Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Верх-Иньваись вӧррезын ош уськӧтчис морт вылӧ. Косаись Свято-Никольскӧй вичку реставрируйтӧны, кытшӧм ӧні лоис храм. Кудымкарись дизайнер мыччаліс российскӧй конкурс вылын ассяма паськӧм. Верх-Иньваись вӧррезын морт вылӧ уськӧтчис ош. Кыдз быдӧс эта бергӧтчис пострадавшӧй понда, видзӧтӧ медодзза сюжетын. Во время сбора чаги Георгий Гагарин наткнулся на медвежью берлогу, сразу попытался уйти, но косолапый догнал мужчину. Смотрю, ну, дырка там, берлога, видать, сверху снега, там это, смотрит на меня такими шарами. Я говорю: «Грета, пошли», и ушел. И я не знаю, даже вот не слышал. И тут раз, ну, напал на меня, уронил и давай кусать. Все случилось в 5 километрах от села. Медведь успел укусить мужчину за живот, расцарапал лицо. Отвлек хищника громкий лай. По словам Георгия Ивановича, в этот момент рядом с ним оказалась собака, овчарка по кличке Грета. Она залаяла на медведя. Он отвлекся. Таким образом мужчине удалось спастись. Медведь погнался за собакой. Мужчина тем временем вышел из леса возле дороги, сел в проезжающий автомобиль, который довез его до больницы. Овчарка спустя несколько часов вернулась домой, целая и невредимая. Но она всегда с ним в лес ходила. Все время. Переживали. Со скорой позвонили. В местной администрации власти советуют людям воздержаться от похода в лес. На сегодняшний день идут сходы граждан на нашей территории. Тем более медведь, ну, недалеко от населенного пункта напал на жителя. Охотоведы выходили на место стычки с диким зверем. Выследить, правда, не удалось. Говорят о том, что с 1 апреля по 30 мая сезон охоты на медведя открыт. Считают, что человек слишком близко подошел к берлоге. Из-за этого хищник стал обороняться. Близко подошел к медведю. Нападение на человека как оборонительная реакция. Медведь воспринимает человека, как любого зверя, как, скажем, своего противника, да? Специально за этим зверем никто гоняться не будет. В лес же во время пробуждения от спячки медведей лучше без ружья не заходить. А Георгий Гагарин пошел на поправку. Впереди, правда, еще предстоит операция с участием пластического хирурга. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Уджалан визитӧн Кудымкарӧ вовліс Пермскӧй крайын природнӧй ресурссэз сьӧрті министр Дмитрий Килейко. Сія ӧтлаын краевӧй МЧС-ись представителлезкӧт проверитіс, кыдз Кудымкар готов тавося паводок кежӧ. Пӧдана заседание чулаліс кар администрацияын. Краевӧй Минприродыись министркӧт пантасис чрезвычайнӧй ситуация сьӧрті карлӧн комиссия, юраліссез Иван Мехоношин и Виктор Рычков. Нія ӧтлаын бӧрйисӧ тавося паводок и сійӧ, кыдз Кудымкарись власттез и быдӧс службаэз готовӧсь ыджыт ваыс кежӧ. Если говорить о подготовке к паводку в целом, то здесь необходимо отметить, что на сегодняшний день по докладу председателя КЧС, да, по городу Кудымкар, Кудымкарскому району, значит, все необходимые силы и средства в наличии, значит, соответственно, МЧС также заявила о своей готовности. Главное, чтобы, значит, все это было готово не только на бумаге, чтобы это было готово фактически, и, значит, те учения, которые были проведены, они действительно показали тот необходимый уровень взаимодействия при возникновении чрезвычайных ситуаций, о том, что все необходимые силы и средства есть, они знают, что делать в случае их возникновения. Дмитрий Килейко пасйис, мый округын паводковӧй ситуация сьӧрті информация отирсянь сайӧвтны оз ков. Коса посадісь Свято-Никольскӧй вичку реставрируйтӧны уна год сьӧрна. Кытшӧм талун лоис храм, эта йылісь одзлань. Ойвывся районісь Свято-Никольскӧй вичку — Коса посадлӧн достопримечательность. Уна годдэз сьӧрна храм реставрируйтӧны. Ылын на 1938 годӧ Свято-Никольскӧй вичку вӧлі разьӧм. Косинса эз ни веритӧ сыӧ, что вичку осьтасӧ, но ӧтласа мог отсаліс пондӧтны удж. 2010 годлӧн декабрь месяцӧ татӧн вились пондӧтчисӧ чулӧтны службаэз. Кӧдзытын, битӧг и разьсьӧм стенаэз пытшкын. Ӧні жӧ быдӧс вежсис. Бӧрья годдэзӧ храм бура ремонтируйтісӧ. Церковь преобразилась, она и снаружи теперь выглядит пристойно, и внутри. Там ведутся службы, повесили люстры уже красивые, там поставлена модульная котельная. То есть реставрационные работы ведутся, и на этот год тоже запланированы. Я думаю, что в ближайшем будущем, год-два, и мы все реставрационные работы этой церкви закончим. Это все привлеченные средства, в основном «Лукойл», то есть спонсоры помогают нам, ну и правительство Пермского края. То есть с местного бюджета мы на эти цели деньги не тратим. Ӧні вичкоын чулалӧны быд лунся службаэз, сідзжӧ ыджытӧсь, вежалунаӧсь. Ремонтно-реставрационнӧй уджыс татӧн пондас мунны одзлань. Кӧсінса веритӧны, мый чужан му вылісь святыня лӧсьӧтасӧ, и вичку лоас эшӧ бытшӧмжык, нежели одзжык. Сначала у нас тут вот здание было молебный дом, сейчас вот здесь вот храм. Это все было как бы на моих глазах, храм восстанавливался. Конечно, это очень радует. Раньше, может быть, не так много народу ходило, сейчас очень много стало народу ходить, особенно молодежи. И дай бог, конечно, чтобы дальше люди ходили, деточек своих водили на причастие. Кӧсаись вичку панталӧ и шыннялӧ аслас зарниа куполэзӧн посадӧ быдӧс локтіссезлӧ. Свято-Никольскӧй вичкуӧ вовлӧны Кӧсинскӧй районісь уна оліссез. Татӧн сэтшӧм ыджыт храм ӧтік, и сія зэв колана отир понда. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Коми-пермяцкӧй паськӧмлӧн дизайнер представитіс всероссийскӧй конкурс вылын ассяма паськӧм. Карись олісь Вера Мехоношина висьтасис менам коллегалӧ Казаньӧ ветлӧм йылісь. Дизайнер Вера Мехоношина пондӧтіс вурны коми-пермяцкӧй стильын паськӧм не сэтшӧм важын. Нёль годӧн одзжык сія осьтіс «Горд» нима мастерскӧй. Талун этӧ мортсӧ тӧдӧны не дзир округын, но и страна пасьта. Сія уна конкурсэзлӧн да выставкаэзлӧн участница. Мы принимали участие в межрегиональном конкурсе молодых дизайнеров «Этнодар», который проходил в городе Казань с 16 по 18 апреля. Была представлена коллекция «Иньва». Мы в основу коллекции взяли льняную одежду из традиционного этнографического темно-синего льна с набойкой. Ну, как раз вот наша набойка, она просто очень-очень порадовала и очень понравилась членам жюри, дизайнерам, которые долго расспрашивали, а как эта набойка делается, какими материалами, какими технологиями. Бӧрья кадӧ уна творческӧй йӧз керӧны паськӧм кӧркӧся вылӧ вачкисянаӧн. Вачкисьӧны рӧммезӧн да серрезӧн. А «Горд» нима мастерскӧйын мунісӧ эшӧ одзлань, и паськӧм серӧтӧм понда бӧрйӧны важ каддісь набойкаэз. Материал натуральнӧй лён, кыдзи вӧлі миян баббезлӧн, вежсьӧ дзир стиль. В коллекции было представлено несколько стеганых вещей. То есть это вот, допустим, такой теплый жилет. Все ведь знают, что инь не только в коми-пермяцком языке, да, женщина, но женское начало инь — это еще и в восточных культурах инь-ян. И вот немножечко тоже мы взяли элементы восточные, то есть это вот такие китайские, в Китае, в Японии вот так вот петельки пришивают. И Восток получился, и коми-пермяцкая традиция, и русская традиция, и современный дизайн одежды. Такой синтез различных культур дает современную одежду этническую. Быд мӧдӧтчан дынӧ вӧлі вурӧм оби нима пояс. Эттшӧм формаыс локтіс миян дынӧ Японияись. Но миян дизайнерыс вурис сійӧ ас моза, лёнісь, да серӧтіс важ дубасэз вылісь босьтӧм серрезӧн. Конечно, были представлены очень красивые коллекции, просто глаза разбегались от разнообразия. То есть этника, она может быть очень-очень разной, от белоснежно-воздушной до такой мятой льняной. То есть я там познакомилась, допустим, с дизайнером, которая, ну, мы так себя называли, льно-секта. То есть вот мы именно за чисто натуральный лен. Какой там лавсан, не дай бог, чистый лен нужен, потому что это экологичная одежда, потому что вот это лен, это наоборот стиль. Кыдз шуис Вера, сія кужис дивуйтны жюри. Конкурсын сія примитіс участие могӧн аддзыны творчество понда виль идеяэз, и лоис вермиссез лыдын. Было очень приятно, то есть вот заняли мы первое место в номинации «Повседневный костюм». Часто у тебя заказывают одежду как повседневную, чтобы носить? Ну, последнее время все чаще. То есть как-то, конечно, люди присматривались, может, несколько лет к нам, но уже этим летом будет четвертый год, как мы работаем. В общем-то, уже нас знают и заказывают и повседневную одежду. Ну, куда-нибудь на мероприятие мужчины там у нас рубахи вот эти народные хорошо берут. Этномода пырӧ оланӧ не дзир округын, но и страналӧн мӧдік регионнэзын. И зорӧтны важ каддэзся традицияэз лоӧ уна дизайнеррезлӧн шӧр могӧн. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Кудымкарись этнокультурнӧй центрын чулаліс патефоннӧй вечеринка. Ура, товарищи! Сё унажык ӧння кадся торрез пырӧны оланӧ, быдӧс, мый лоӧ важӧн, жагӧника вунӧтчисьӧ. Но эмӧсь отир, кӧдна радейтӧны важ каддэзся торрез, нія лоӧны ны понда донаэзӧн, ны вылӧ видзӧттӧн усьӧны тӧд вылӧ шоныт касьтылӧммез. Я люблю ретро-вещи, я люблю ретро-атмосферу. И я знаю, что современная молодежь, дети, они совсем ничего не знают о том времени. Во-первых, хочется им показать, что было, как мы играли музыку, как мы танцевали, как мы мультики смотрели, чем мы писали, на чем мы катались, чем мы жили, как мы одевались. А во-вторых, старшему поколению хочется немножко им создать атмосферу, в которой они были счастливы, вернуть их ненадолго туда. Пантасьӧм вылӧ вӧлісӧ корӧмӧсь быдӧнныс, кин уськӧтӧны бы тӧд вылӧ советскӧй каддэзся олан. Гӧссез ӧксисӧ не етша, ны коласын вӧлі карись олісь Владимир Иванов. Сія торйӧтіс, мый ӧнӧдз видзӧ тӧд вылын ассис том годдэз. Скажу откровенно, постоянно, каждый день живу теми днями и годами. Гӧссез понда уджалісӧ уна площадкаэз, кӧдна вылын позис тӧдсасьны быдкодь берсяыскӧт. Отир вермисӧ лыддьӧтны важ каддэзся журналлэз, пондылісӧ гижны пероӧн да чернилаэзӧн. Писать пером — это, конечно, очень интересно, но все-таки ручкой это легче писать. Вӧлі лӧсьӧтӧм выставка, кӧда вылӧ карись йӧз вайисӧ быдкодь торрез: открыткаэз, значоккез, сьӧм. Позис кывны дук советскӧй кадся медпопулярнӧй духиэзлісь, уськӧтны тӧд вылӧ пионеррезӧс. И мы сегодня вспоминаем, что такое пионерская организация имени Владимира Ильича Ленина. Мы вспоминаем, как завязывается правильно галстук, что обозначают три конца этого галстука. Вообще три конца этого галстука обозначают соединение пионерии, комсомола и партии. Сідзжӧ татӧн вӧлі представитӧм советскӧй кадся паськӧм. Мукӧд платтёэз и ӧні позис бы пасьтавны и петны ӧтӧрӧ, лыддьӧны том нывкаэз, кӧдна талун локтісӧ маммезныслӧн том кадся мӧдӧтчаннэзӧн. Мне очень приятно попасть в это время, в то время, когда были молодые мои мама и папа. Это я прямо смотрю и вспоминаю по фотографиям, какие они были. Шоныт атмосфера отсаліс керны и важ каддэзся музыка. Я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Кыдз шуисӧ ассяма пантасьӧмлӧн организаторрез, эттшӧм рыттэз нія пондасӧ чулӧтны эшӧ не ӧтпыр. Нія видзчисьӧны отирӧс, кӧдна сідзжӧ уськӧтӧны бы тӧд вылӧ советскӧй кад. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.